Ka tjiṉṯu kutjupa Jesulu watjaṉu palumpa nintintja tjuṯangka, "Nganaṉa kuwari ananyi Jerusalemalakutu munula Jerusalemala wirkankuku, kaṉiya aṉangu tjuṯangku nyara palulalta ngayunya pungkuku, munuṉiya wakaṟa utitjunkuku puṉu kaṯakutjarangka. Ka ngayulu iluku, munuṉa palulanguṟu tjiṟirpi maṉkurnguṟu wankaringkula pakalku." Munuya palulanguṟu panya tjana anangi ngura Jerusalemalakutu tawunu panya Jericholawanu. Ka Jerichola itingka wati kuṟu pati nyinangi iwarangka itingka, munu aṉangu tjuṯa kaṯakutjara wati-pitjanyangka kuliṟa ngatjilpai nyinara maniku. Munu paluṟu kulinu aṉangu tjuṯa ngalya-wangka-wangkanyangka iwarangka ankula, munu tjananya tjapiningi, "Nyaaku nyura kuwari tjuṯa mulapa ananyi?" Ka wati kutjupangku palula watjaṉu, "Panya Jesunya kuwari nyangawanu pitjanyi." Ka kuṟu panya patingku kulinu, mulapa panya paluṟu nintingku kuliningi Jesunya panya Godalanguṟu, munu kulinu, "Paluṟu-mantiṉitju kuwarimpa nyanga kuṟu aḻalku kantiṉatju nyakuku." Munu paluṟu mirara wangkangu, "Jesu, ngaḻṯuringamatju!" Kaya wati kutjupa tjuṯangku painu pilunarinytjaku. Palu panya kuṟu patingku tungun-tunguntu piṟuku mirara watjaṉu, "Jesu, ngaḻṯuringamatju!" Ka Jesulu miranyangka kulinu munu ngaṟala watjaṉu, "Ngalya-katiya wati pala palunya, pala kuṟu pati ngayulakutu." Kaya wati panya palunya miṉaṟa ngalya-katingu palulakutu. Ka Jesulu palunya watjaṉu, "Nyaakun mukuringanyi nyuntu?" Ka watjaṉu, "Mayatja, wiṟungkuṉi kuṟu aḻala nyakunytjaku." Ka Jesulu watjaṉu, "Nyuntun kuwari ngayuku mulamularingu, munun mulapa nyakuku." Ka Jesulu tjukurpa nyanga palunya wangkanyangka wati panya kuṟu patingku mulapaṯu aḻaringkula nyangu munu puḻkaṟa pukuḻarira Godanya waḻkuṉu palunya palyannyangka. Kaya aṉangu uwankarangku ayinayiningku palyannyangka nyakula urulyaraṉu munuyanku Godanya mulapa kuliṟa waḻkuṉu.